Pơdrŭng hiăp pô lăn. Pơdrŭng hiăp mơ̆ng pơnong pơ̆k pô lăn. Abih bang adơi mĕt wa abih bang anai jing tơlơi pơdah đĭ kơ abih bang ƀing ană čư̆ čan ƀing ta. Anŭn yơh čang ta thâo pơmĭn hăng tơlơi mă bruă kơ ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Anŭn yơh čang abih bang kơ ƀing ta. Abih bang ƀing ta, ta tơña. Hiư̆m pă đĭ tơlơi Yuan klin ñu pơdjai kơ ta nanao. Anŭn yơh čang kơ ƀing ta, čang thâo hluh klĕ mơ̆ng tơlơi Yuan klin ñu pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi bruă ngă Yuan ñu pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh mơ̆ng ƀing ta lăng tơlơi mơ̆ng Yuan klin ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ƀing čar Mi dih jing. Anŭn yơh ta či ƀuh. Tơlơi nao čar Mi, ta su tơlơi nuk nua. Tơlơi nao čar Mi, ta su duah klĕ lŏn čar ta pô. Jing anŭn, hiư̆m pă kơ ƀing ta. Ta tơwơ̆t klĕ pơ Việt Nam dih. Anŭn yơh ta tơwơ̆t klĕ tơlơi Yuan klin ñu pơdjai nanao kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta lăng. Ta nao čar Mi, hiư̆m pă ta ngă. Ta khŏm klĕ lŏn čar ană čư̆ čan ta pô. Anŭn, či ta nao čar Mi, ta hăt klĕ pơ Việt Nam. Abih bang ƀing ta hăt kĕt ta tui yua klĕ. Anŭn ta pơmĭn yơh. Yua ta hăt dŏ Việt Nam. Ta mă đuaĭ ôh. Ta hăt dŏ Việt Nam. Ta anŭn nao pă ôh. Ta dŏ čar Việt Nam. Yơh Việt Nam, Việt Nam. Mơ̆ng anai anŭn ta tŭ ƀing ta su lŏn ta, su lŏn čar ta. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng, ta hăt klĕ pơ Việt Nam dơ̆ng. Anŭn yơh abih bang ƀing ta. Anŭn yơh ta ƀu thâo mơ̆ng tơlơi pơgop, ta ƀu thâo mơ̆ng tơlơi mă bruă, yua anŭn yơh ƀing ta hăt klĕ pơ Việt Nam. Ta nao sa pran, nao sa jua ta ƀu rơngot ôh. Ta čeng rơngot, ană neh ană čô čĕ ta arăng pơdjai. Ta nao phŏng pơ quốc tế dih, ta nao phŏng pơ Washington dih. Anŭn yơh ta thâo mă bruă anŭn. Kơ ƀơi ta hăt klĕ pơ Việt Nam. Jing lĕ anŭn anŭn. Ta jing ta ƀu thâo, kar hă arăng ôh, jing lĕ ta anŭn, mluk hloh arăng. Ta dŏ čar Mi, ta klĕ pơ Việt Nam, jing ta mluk hloh arăng yơh. Anŭn yơh, ƀing ta ƀing ta. Samơ̆ yơh, kâo lĕ kâo pô. Kâo tŭ čar Mi lĕ, kâo ƀu tui ôh, lăp ƀu tui klĕ ôh. Kâo khŏm čang hmâo lŏn, kâo khŏm hmâo čar kâo. Kâo hiư̆m pă kâo nao čar Mi, hiư̆m pă kâo tơña dơ̆ng. Kâo čang hmâo lŏn, kâo čang hmâo lŏn čar. Hiư̆m pă kâo ngă dơ̆ng. Ta abih bang ƀing ta pơmĭn tơlơi anŭn, jing ta thâo lĕ. Anŭn ta thâo mă bruă. Anai ta nao čar Mi ta hăt lĕ Việt Nam. Kơ Yuan klin, pơdjai kơ ƀing ta. Kơ Yuan klin. Yua ngă jrao kơ ƀing ta, ta djai hĕ. Anŭn yơh abih bang ƀing ta jing ta ƀu thâo. Mă bruă anŭn. Anŭn yơh ta. Hiư̆m pă ta pơmĭn hăng mă bruă jua ƀing ta. Hiư̆m pă ta pơmĭn, ană neh ană čô ta, arăng tah, arăng mai. Hiư̆m pă ƀing ta hăt lĕ pơ Việt Nam. Anŭn yơh ta tơču, ta tơču nao pơ čar Mi. Čang Liên Hợp Quốc quốc tế, ñu pơkra čang mơ̆ng anai čar ta pô. Abih bang ƀing ta, tui ƀing klă anŭn. Anŭn yơh čang abih bang ƀing ta čang ta thâo. Ta ƀu thâo. Pă klă anai hiư̆m pă ta ƀu thâo pơmĭn. Pă hiư̆m pă dơ̆ng. Ta khŏm pơmĭn dih. Ta ƀu thâo ƀu ta mluk. Ta khŏm tui arăng thâo dơ̆ng. Hrŏm kâo, kâo đăo pô dơ̆ng, kâo kĕ mơ̆n. Kâo mluk, kâo rơkâo, kâo dŏ wơ̆t. Samơ̆ kâo tui ƀing arăng. Ta lĕ anŭn. Anŭn ƀu mluk kâo. Kâo lĕ abih bang ƀing ta. Pă kơ mĭn čar Thái tŏ, mĭn čar Mi tŏ, abih bang ƀing ta. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng, ta hơnăl čar Thái, ta hơnăl phŏng pơ UN, phŏng pơ Ủy Liên Hợp Quốc, ta tŭ čar Mi. Ta nao pơ Liên Hợp Quốc, ta nao pơ quốc tế, ta nao pơ Washington. Anŭn ta đĭ nao, anŭn yơh jing ta thâo. Mă bruă anŭn. Anai anŭn ta nao čar Mi, ta klĕ pơ Việt Nam. Mơnŭng kar hăng ƀing gơ̆ nao dŏ pơ plơi anŭn. Mơnŭng kar hăng ƀing dŏ pơ Việt Nam dih. Dŏ anŭn, ta tui anŭn nao Yuan. Biă lĕ ƀing klĕ anŭn lĕ, nao čar Mi ăt wơ̆t. Tŭ dơ̆ng lĕ anŭn. Hiư̆m pă pơmĭn čang hmâo lŏn čar Amerika wơ̆t. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng. Anŭn dih ta hăt lĕ. Hăt lĕ anai hơget. Ta dŏ čar Mi ta su čang hmâo lŏn čar ta pô. Ta dŏ čar Mi, ta dŏ phŏng Liên Hợp Quốc, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn lĕ, anŭn yơh ta, anŭn ta thâo. Tơ anŭn jing ta klĕ pơ Việt Nam. Yuan pơdjai lĕ kơ ƀing ta. Ngă jrao. Ta hưp ham, jrao pơ Việt Nam dih. Jing lĕ ta mluk, hơră hơră. Ƀu djơ̆ ta rơgơi ôh, ta mluk. Ta mluk, yua hơget ta mluk. Ta mluk lĕ, ta nao pơ čar Mi ƀĕ. Hiư̆m pă ta pơmĭn ta klĕ pơ Việt Nam kơ đa djai hĕ. Cộng sản ñu ngă kơ ta jrao. Cộng sản ñu ngă ta, djŏp mơta klĕ ñu thâo mă bruă klĕ anŭn. Anŭn yơh, anŭn yơh ta hăt lĕ pơ Việt Nam. Jing lĕ đah djai, đah kơdip, hmâo mĭn. Jing anŭn ta hăt lĕ pơ Việt Nam. Ta dŏ čar Mi ta čang ču. Čang hmâo lŏn čar ta pô. Ta dŏ čar Mi ta čang ču. Phŏng pơ Liên Hợp Quốc. Anŭn. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ta thâo dơ̆ng lĕ. Jing lĕ anŭn hăt lĕ pơ Việt Nam ta. Jing ƀing ta mluk. Hloh. Ƀing pô dŏ Việt Nam anai. Ƀing Việt Nam anai ñu kơjăp. Kơjăp anai. Yua dah ñu ƀu thâo, ñu ƀu mĭn ôh, ñu ƀu đuaĭ ôh, ñu ƀu thâo, ñu djai hơdip mơ̆ng cộng sản. Ta anai anai, jing ta rơgơi anai, ta nao čar Mi. Ta rơgơi anai anŭn, hiư̆m pă ta mluk tơ̆ng anai lĕ. Ta djai pơ Việt Nam tơ̆ng. Ta ñu ta djai ta pô. Anŭn ñu ta pơm lĕ ră tơ̆ng ta. Anŭn yơh ta răng, ta mă bruă anai. Ƀing ta ƀing ta, ta ƀu thâo, ta mluk, ta khŏm ta tui arăng thâo. Čĕ kâo anai kâo mluk, kâo ta tui arăng thâo. Ƀiă kâo rơgơi ôh. Anŭn yơh ta ƀuh ƀă. Kâo lơ̆m mluk mĭn, kâo tui arăng thâo. Mă bruă, kơ anai, anai anŭn arăng thâo. Hrup ƀơi ta lĕ anŭn. Ƀing phung đaŏ ta kơ kĕ mĭn hĭ. Ta ƀu thâo, arăng kơkuh ta kơkuh tui. Arăng jơnum ta nao jơnum tui. Ta mluk anai ta ƀu thâo ôh čư. Ta ƀu thâo ôh hơget gơ̆t arăng lĕ. Jing lĕ anai čŏh mơ̆ng yơh lĕ, ta čŏh mơ̆ng yơh lĕ. Anŭn yơh ta tui yua kơ arăng. Anŭn jing lĕ anŭn. Ta mluk ta tui arăng rơgơi. Anai lĕ ƀing ta dơ̆ng lĕ rơgơi ƀĕ, nao tui čar Mi ƀĕ. Anŭn lĕ pơ Việt Nam ƀing ta mluk kal, Việt Nam dơ̆ng ƀu mluk ôh, ƀu ƀing Yuan dơ̆ng pơ Việt Nam. Ƀing jur kơ čăp. Ƀing jur ƀu djăp ƀing ta mluk. Anŭn yơh ta lĕ kơ Việt Nam. Lĕ Việt Nam anŭn, Yuan čŏh ta, kơ Yuan djai kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta, lăp lĕ kơ ƀing ta, anŭn ta thâo pơmĭn, pran jua. Anŭn yơh, mơ̆ng anai nao pơ Việt Nam ta či ƀuh. Kơ Yuan klin, ñu pơdjai nanao kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta nao čar Mi, ta lĕ kơ Việt Nam ta djai, lĕ Việt Nam ta djai. Čăm hloh kơ ƀing ta, yua ta mluk ta tui ƀing arăng, rơgơi. Kơ ih či kơ, ƀu lĕ kơ pô mĭn, kơ mluk kơ tui arăng, thâo. Anŭn, tơlơi mă bruă kơ ƀing ta, anŭn abih bang ƀing ta, dŏ lăng app anai, tăng Facebook, tăng video anai. Tăng abih bang ƀing ta, čăm thâo hluh tơlơi, tơlơi ră ruai anai tơlơi. Ră ruai anai tơlơi, tơlơi yom pơphan kơ abih bang ƀing ta. Anŭn yơh kâo bơni abih bang kơ ƀing ta, ayŏng adơi mĕt wa, dŏ lăng dŏ app anai, jing tơlơi kâo pơdah ñăp đĭ, čang kơ ƀing ta, čang thâo pơmĭn tơlơi mơ̆ng pran jua kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo bơni abih bang, mơ̆ng ayŏng adơi mĕt wa, mơ̆ng dŏ lăng dŏ app, mơ̆ng tlam anai, mơ̆ng tlam hrơi pă, hrơi pă, hrơi pă. Anŭn yơh kâo bơni abih bang.